Ais itu sarani dia pung nama kasi kotong, dia pung arti apa? Ko cuma sarani saja. Salom, salam jumpa lagi deng basodara semua pencinta mimbar UBB GMIT. Ini hari kotong nanti bacarita dari Roma 6 ayat 1 sampai 14. Tapi sebelum kotong mulai kotong pung bacarita, mari kotong sembayang. Bapa manis di sorga, kotong berterima kasih bam-banya sang Bapa, tagal Bapa kasi Bapa pung Anak Tunggal Yesus Kristus, ko Dia mati dan bangkit, kasi kotong idop baru. Kotong mohon Bapa tolong kotong, kasi Roh Barisi di kotong pung hati, supaya kotong mengarti ini firman, ko kotong inga ulang Yesus pung mati dan bangkit, agar kotong mengarti lebe bae, percaya lebe sungguh, dan hidup lebe tekun ikut kotong pung iman. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Mari kotong dengar Roma 6 ayat 1 sampai 14 dalam bahasa Kupang. Roma pasal 6. Jadi sakarang mau bilang apa? Bosong mangkali ada pikir bilang, Tuhan su lupa buang botong pung sala, tagal Dia pung hati bae. Andia ko ada lebe bae, botong biking sala tarús, ko biar nanti Tuhan kasi tunju Dia pung hati bae lebe-lebe sang kotong. Sonde mungkin. Sonde pantas kalo kotong biking sala tarús, te kotong su putus bilang, kotong su bale blakang kasi tenga kotong pung sala-sala dong. Tagal kotong su sonde taika deng jahat lai, itu sama ke kotong su mati na. Te orang yang su mati sonde bisa biking sala lai to? Kalo kotong su mati bagitu, na karmana ko kotong bisa idop biking sala lai? Sonde bisa to? Mangkali bosong sonde mangarti bilang, waktu kotong dapa sarani, itu jadi tanda bilang kotong su kasi tenga idop yang lama, ko jadi orang baru. Andia yang taika deng Yesus Kristus. Itu sama ke kotong su mati sama-sama deng Dia. Waktu Kristus mati dong kubur sang Dia. Ais waktu kotong dapa sarani, itu sama ke kotong ju mati kasi tenga idop yang lama, ais dong kubur sang kotong. Na, Allah Bapa pake Dia pung kuasa yang hebat, ko kasi idop kambali sang Kristus dari Dia pung mati. Allah Bapa ju suka kotong tarima Dia pung kuasa tu, ko idop kambali jadi orang baru. Te itu sama ke kotong mati sama-sama deng Yesus. Jadi kotong yang taika deng Dia, tantu kotong ju nanti idop kambali dari kotong pung mati, sama ke Dia su idop kambali. Dolo kotong jadi orang yang biking sala macam-macam. Ma kotong pung idop lama tu su ancor abis, sama ke dong su paku mati sang kotong di kayu palang, sama-sama deng Kristus. Sakarang jahat di kotong pung hati sonde ada pung kuasa ko ator sang kotong lai. Sakarang kotong sonde taika ko biking sala lai. Te kotong su sonde sama ke budak yang sonde ada pung hak pili mau biking apa. Kalo orang su mati, dia su bebas to? Sonde ada satu ju yang bisa paksa sang dia ko biking sala lai. Jadi, tagal itu sama ke kotong su mati sama-sama deng Kristus, na kotong parcaya bilang, kotong ju nanti idop tarús deng Dia. Kotong tau bilang, tagal Kristus su idop kambali dari Dia pung mati, Dia sonde mati ulang lai. Te sonde ada satu apa lai yang ada pung kuasa ko biking Dia mati. Dolo Dia mati satu kali, ko cabu buang sala pung kuasa. Ma sakarang, Dia idop ko kasi tunju hormat sang Tuhan Allah. Bosong ju musti anggap diri bagitu. Tingka ke bosong su mati, andia ko sala sonde ada pung kuasa sang bosong lai. Jadi sakarang bosong musti idop ko kasi tunju hormat sang Tuhan, tagal bosong ada taika deng Yesus Kristus. Jang kasi biar ko jahat di lu pung hati ada kuasa ko bisa ator sang lu. Ko lu cuma iko lu pung badan pung mau-mau ko biking jahat dong, te lu pung badan nanti mati. Deng jang sarakan lu pung diri ko biking hal yang sonde batul dong, te itu ju sala. Ma sarakan lu pung diri kasi pi Tuhan Allah sa, ko Dia yang ator sang lu. Tingka ke lu su mati, ais idop kambali. Jadi pake lu pung diri anteru-anteru ko biking hal yang batul dong kasi sang Tuhan. Jang kasi biar ko sala bisa ator sang bosong, sama ke sala jadi bosong pung bos. Sakarang bosong sonde usa idop biking iko Musa pung atoran lai, ko jadi babae kambali deng Tuhan. Te bosong ada idop lurus, tagal Tuhan su kasi tunju Dia pung hati bae sang bosong. Jadi sakarang Dia pung hati bae tu yang ator sang bosong. Dari Roma 6 ini kotong bacarita satu hal sa, mengenai kotong pung sarani, kotong pung baptis, tagal kotong percaya sang Tuhan Yesus. Kotong percaya bilang Tuhan Yesus itu kotong pung Juru Selamat. Tuhan Yesus tu yang kasi tunju Tuhan Allah pung hati bae kasi kotong. Yang kotong bilang kasih karunia. Itu bahasa Kupang bilang Tuhan Allah pung hati bae. Bapa mama, sebelum Tuhan Yesus datang ko kasi tunju kasi kotong Tuhan Allah pung hati bae, Tuhan Allah pung kasih karunia kasi kotong, kotong samua ada pung bos besar yang jahat mau mati. Itu bos yang jahat mati pung itu, dia pung nama dosa. Bos dosa itu yang hak parenta sang kotong, biking kotong jadi dia pung budak. Ma Tuhan Yesus kasi tunju Tuhan Allah pung hati bae sang kotong, tagal Dia kasi bebas sang kotong dari dosa pung kuasa, kasi bebas sang kotong dari dosa pung hak ko parenta-parenta sang kotong, kasi bebas kotong dari kotong pung hidup sebagai budak dari dosa. Nah, kotong bisa batanya, kalo Tuhan Yesus kasi tunju Bapa manis di sorga pung hati bae, ini Dia pung kasih karunia kasi kotong. Nah, karmana caranya kotong bisa rasa ame itu Tuhan Allah pung hati bae itu? Karmana kotong bisa idop iko Tuhan Allah pung kasih karunia itu? Apa kotong musti bikin sala tarus-tarus ko biar Tuhan Allah pung hati bae itu makin tamba banya kasi kotong ko? Paulus bilang, "Weh, sonde bagitu. Jangan pikir harbabiruk." Itu kotong baca di Roma 6 ayat 1. Jadi, sakarang mau bilang apa? Bosong mangkali ada pikir bilang, Tuhan Allah su lupa buang kotong pung sala, tagal Dia pung hati bae. Andia ko ada lebe bae kotong bikin sala tarus, ko biar nanti Tuhan kasi tunju Dia pung hati bae lebe-lebe lai sang botong. Itu pikiran, Paulus bilang, itu pikiran harbabiruk, itu pikiran sonde batul. Paulus bilang, kalo kotong mau rasa ame Tuhan Allah pung hati bae, yang Tuhan Allah kasi tunju kasi kotong di Tuhan Yesus, na kotong musti mangarti babae. Kotong musti mangarti bilang bagini, Tuhan Allah kasi tunju Dia pung hati bae kasi kotong, deng kasi Tuhan Yesus mati di salib, ais Tuhan Yesus dikuburkan, ais Bapa manis kas bangkit kambali sang Tuhan Yesus. Nah, kalo kotong mau rasa ame Tuhan Allah pung hati bae itu, dia pung jalan cuma satu sa. Sonde ada jalan laen. Sonde ada jalan seperti yang tadi Paulus bilang bikin dosa ko Tuhan Allah sayang tamba. Sonde. Dia pung jalan satu itu yang dia bagini. Kotong percaya Tuhan Yesus. Kotong mangaku bilang Tuhan Yesus itu kotong pung Juru Selamat. Kotong mengaku, ais bagitu ju kotong baptis. Sarani sang kotong pake Tuhan Yesus pung nama. Ais itu sarani Dia pung nama kasi kotong, dia pung arti apa? Ko cuma sarani sa ju? Nah, itu yang Paulus bilang di Roma 6 ayat 1 sampe 14. Paulus bilang bagini, samua orang yang su percaya sang Yesus sebagai Juru Selamat, abis su sarani pake Tuhan Yesus pung nama, dong samua itu, kotong samua yang su sarani bagitu, kotong jadi satu deng Tuhan Yesus. Jadi satu deng Tuhan Yesus itu dia pung cara karmana? Ko Dia di sorga, kotong di sini, na karmana? Paulus bilang bagini, tagal Tuhan Yesus mati kasi kotong, na kotong ju iko mati deng Dia pung mati. Kotong ju iko mati deng Tuhan Yesus pung mati. Ais sama ke Tuhan Yesus dikuburkan, kotong ju dikuburkan iko Tuhan Yesus. Wih, ma kalo begitu kotong bilang, ai itu jalan pung susa lai. Ngeri mau mati. Belum apa-apa kotong su musti mati ko kubur ini. Ma Paulus bilang jang taku. Ini bahasa untuk kas tunjuk sarani pung arti. Tagal kotong mati iko Tuhan Yesus pung mati, kotong ju dikuburkan iko Tuhan Yesus, sama dengan kotong su bebas dari bos dosa pung kuasa. Tagal Yesus pung mati itu mati ko kasi kala itu dosa. Dosa sonde ada pung hak lai ko parenta sang kotong. Kotong baca itu di Roma 6 ayat 7. Kalo orang su mati iko Tuhan Yesus pung mati, dia su bebas dari dosa pung kuasa. Dosa sonde ada pung hak lai ko parenta sang kotong. Dosa sonde bisa paksa kotong ko kotong bikin sala terus iko dia pung mau. Sama ke waktu kotong belum sarani, kotong belum percaya Yesus. Sama ke kotong belum mati iko deng Yesus pung mati. Ma tagal kotong su mati iko Yesus pung mati, maka kotong su bebas dari itu kuasa dosa. Kotong su bebas. Bebas dari kuasa dosa. Kotong jadi orang baru. Kotong bisa komentar sang Paulus bilang bagini, bae ju, kotong bebas dari dosa pung parenta. Ma kotong ju mati, bukan? Paulus bilang, jangan taku. Kalo kotong mati iko Tuhan Yesus pung mati, kotong maso kubur iko Tuhan Yesus melalui baptisan. Na dia pung bae andia ini. Kotong ju bangkit iko Tuhan Yesus pung bangkit. Itu bae ko sonde? Tantu sa itu bae mati pung. Tagal kotong iko bangkit deng Tuhan Yesus pung bangkit. Tagal kotong bangkit iko Tuhan Yesus pung bangkit, na Tuhan Allah deng Tuhan Yesus kasi kotong idop baru. Idop yang su jao dari dosa. Tagal kotong su mati kas tenga buang itu dosa. Di Roma 6 ayat 4, Paulus bilang bagini, Allah Bapa pake dia pung kuasa yang hebat ko kasi idop kambali sang Kristus dari dia pung mati. Allah Bapa ju suka ko kotong tarima dia pung kuasa tu, ko kotong ju idop kambali jadi orang baru yang taika kuat-kuat dengan Tuhan Yesus. Kotong jadi orang baru yang su bebas dari dosa pung kuasa. Tagal kotong su maso di Tuhan Yesus pung kuasa. Tagal itu, biarpun kotong masi idop di ini dunya, dengan ini dunya pung akal busuk macam-macam, dunya pung tipu-tipu yang aneh-aneh, ma kotong jaga diri ko jang kena tipu dari dosa. Ko kotong jangan idop jadi budak dosa lai. Kotong barjuang tarus iko Tuhan Yesus. Barjuang tarus mangarti Tuhan Yesus pung parenta. Ko kotong pung idop ini anteru-anteru bikin hal yang batul. Ko bikin Tuhan Allah deng Tuhan Yesus pung nama dapa puji di kotong pung idop. Paulus bilang bagini, ini dia pung cara ko kotong rasa ame Tuhan Allah pung hati bae yang Tuhan Yesus su kasi tunju kasi kotong. Nah, kalo kotong su rasa ame Tuhan Allah pung hati bae, Tuhan Allah pung kasih karunia kotong, nanti Tuhan Allah pung Roh Barisi yang kasi kotong di kotong pung hati itu, dia akan bikin kotong pung hati barisi sama ke satu mata air yang airnya barisi mati pung. Ais itu air mengalir keluar, bikin dingin dan bikin segar banyak orang yang hatinya masih diikat oleh dosa. Air yang keluar dari kotong pung hati itu air kasih, air ampun, air kebenaran. Bikin orang pung hidup gembira, segar, dan penuh syukur. Nah, itulah caranya kotong rasa ame Tuhan Allah pung hati bae, Tuhan Allah pung kasih karunia. Selamat Paskah. Selamat jadi satu dengan Tuhan Yesus, ko rasa Tuhan Allah pung hati bae. Amin. Mari kotong sambayang. Bapa manis di sorga, kasi Roh Kudus buka kotong pung mata iman, kotong lia Bapa pung hati bae. Abis kotong jaga kotong hidup babae. Ko hidup di dalam Bapa pung hati bae itu. Ko nanti kotong pung hidup ini bawa nama puji bagi Bapa dan bagi Bapa pung Anak sayang, Tuhan Yesus. Amin.